Otavalo informa. Municipio uku noviembre killamanta kallarirka musgo yura hatukkunata, vicundo hatukkunata, shinallata shukkunata hatukkunatapash kichushpa ama hatuchun sakishpa. Sumak urkukunapi tiyan musgo, vicundo, shinallata ukshakunapash, chaykunata anchuchikpika ñukanchikpa Pachamamatami llakichinka nishpa. Kay llakikuna ama tiyachunka Jefatura de Gestión Ambiental shinallata Comisaría Municipal ukumanta kaykunata paktachimuna. Este control que lo hacemos por temporada de navideña, exclusivamente se fundamenta en lo que es la prohibición de la comercialización en el cantón Otavalo de lo que es producto utilizado especialmente con fines de adorno en el pesebre navideño. Kay yurakunata hatunkapa munakkunamanka mana imapash permisokunata kushunchu nishpami nin. Ashtawankarin mayhankuna hatunakukta rikushpaka kichushpami llakichinakushun nishpami ninakun. Otavalo Alcaldía ukumanta ruraykunata pakta